Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubasyiral mu'minin alladzina ya'maluna sholihat anna lahum ajran hasana. Alhamdulillah, kito pacak ngaji lagi. Mudah-mudahan, pun kito terbatas, dio bada terbatas waktu, dengan kesibukan-kesibukan kito, mudah-mudahan Allah tetap ampuni doso-doso kito. Dengan ngaji ini Allah mudahkan urusan kito, doa-doa kito didengar Allah, tobat kito diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kito lanjutkan. Ini ngeri kali ini. Dio so ngeri. Kito akan menceritokan tentang gambaran nerako nu la disiapkan pulo lah Allah. Buat apo? Buat orang-orang yang golongan kiri. Golongan kiri ni golongan kidau namanya. Jemo-jemo golongan kidau. Kemari ado golongan kanan kan, selamat, dapat sergo, dan ma ini golongan kiri. Jangan sampai kito, jangan sampai nian, kito berdoa minta dijauhkan lah Allah, kito masuk ke golongan kiri ini, jangan sampai. Keluarga kito, anak-anak cucung, jangan sampai masuk. Itu ado keterangan di surat 56, Waqiah lagi. Masih surat Waqiah, surat 56. Ayat tu jadi 41. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ashabus shimali ma ashabus shimal. Fi samumin wa hamim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan golongan kiri. Golongan nu kidau jaku tadi. Alangkah sengsaranya golongan kiri ini. Oi, sengsara. Alangkah sengsaro nian, uji Allah, golongan kiri ini. Kalu kamu nang ingat. Mereka dalam siksaan angin yang sangat panas dan air yang mendidih. Angin o angat. Angat o bukan angat lolok kito panas hari gitu, angat nian itu. Ngelupas pacak kulit. Dan ayik o pulo mendidih. Gorak-gorak, gorak-gorak. Ayik mano bae, nah, ayik di mano bae, mendidih galo. Dan naungan asap yang hitam. Di mano-mano asap, tebal sehitam. Asap hitam. Bukan asap biaso bae, hitam nian. Nah, dan naungan asap yang hitam tidak sejuk dan tidak menyenangkan. Nedo sejuk, nedo pulo menyenangkan. Sesungguhnya mereka sebelum itu dulu hidupnya mewah-mewah. Empuk bukan jemo mewah, dio pokok o mewah-mewahan. Boros, banyak pemboros-pemboros. Dan mereka dulu juga terus-menerus mengerjakan dosa yang besar. Terus doso-doso ni kerjono sampai mati. Nedo tobat. Padahal kalu dio tobat, doso mano ji Allah nu ku nedo ampuni. Allah ampuni galo. Cuman dio nedo peduli. Olo mano di akhirat kelo bae, ya hidup ni. Nah, nak tahu, kito harus tobat. Harus goyor kito. Nah, mereka terus-menerus mengerjakan dosa besar, dan mereka berkata, "Apabila kami sudah mati menjadi tanah dan tulang belulang, apakah kami benar akan dibangkitkan?" Ternyato dio penyebab o ni, nedo percayo kalu dibangkitkan. Maso jo jemo lah tulang-menulang galo di kobor kan banyak tulang-tulang, maso pacak bangkit lagi, aku nedo percayo jo. Nah, ini ternyato sebab. Padahal dio dulu bukan tulang-menulang Allah ciptakan. Nah, katik nian. Ini ngalih ado dio Allah ciptakan. Apolagi tinggal tulang. Katakanlah, ya, apakah nenek moyang kami juga dahulu dibangkitkan? Puyang-puyang kito dulu bangkitkan. Mano kepacak, padahal Allah Maha Pacak kalu segalonyo. Katakanlah, ya, sesungguhnya orang-orang yang dahulu dan kemudian itu akan dibangkitkan semua, kata Allah. Katokan ngagi jemo nedo yakin itu. Semuanya, galonyo akan dibangkitkan Allah. Pasti semua akan dikumpulkan pada waktu tertentu, pada hari yang sudah dimaklumi. Allah kumpulkan nanti. Kemudian, sesungguhnya kami orang-orang yang mendustakan. Bedusta dio dulu. Bedusta ni, nedo yakin, nedo percayo, pasti akan memakan pohon zakum. Di nerako ado pohon, ado kayu namanya zakum. Zakum ni bedio jenis pohon di nerako yang mengakibatkan penderitaan terus-menerus bagi jemo makannyo. Katik makanan lain, pohon ini ya, pohon zakum ni, bilo dimakan, tambah-tambah menderito. Pasti mereka makan itu, kareno katik makanan agi. Maka akan penuh perutnya, maka mereka makan penuh sepenuh perutnya. Setelah itu kamu akan meminum air yang sangat panas tadi, di mano-mano ayik mendidih tadi. Itu minuman. Makan buah kayu nu bedugi-dugi, nu pohon zakum tadi, sengsaro dio, tambah makannyo. Minum ayik pulo mendidih. Itulah hidangan, uji Allah, untuk mereka pada hari pembalasan nanti. Ini hidangannyo. Jadi tinggal kito berupo ilu-ilu, amun nak ninggalkan dunia ini berupo ilu-ilu. Jangan sampai kito nyato ini, karena dalam Quran, "Kami telah menciptakan kamu, mengapa kamu tidak membenarkannya?" Uji Allah, ngapo kamu nedo yakin dengan hari berbangkit? Padahal Allah telah menciptakan kito. Sebelumnyo kito katik, Allah ciptakan kito. Laju ado di dunia ini. Laju lahir, laju pacak idup di dunia ini. Kemudian kamu mati. Uji Allah. Dem tu kemudian kelo kamu akan dibangkitkan agi, uji Allah. Nah, itu ngapo kamu nedo meyakini hari bebangkit ini? Kami telah menentukan masing-masing ajal kematian dan Kami tidak lemah. Nah, jadi Allah itu telah menentukan ajal kito. Dan Allah itu pacak galo segalonyo. Jadi kito, makonyo di surat Al Imran itu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," sering ini dibacokanlah khutbah Jumat kadang, kan. Khutbah Jumat di mano-mano. "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu. Bertakwalah sebenar-benar takwa. Sebenaran bae takwa. Jangan kamu mati meninggalkan dunia ini dalam keadaan tidak beriman, tidak berserah diri kepada Allah. Kareno kalu lah mati, itulah batas penyesalan kito. Nak tau agi balik ke dunia, katik sejarah jemo mati balik ke dunia agi. Jemo lah udem kubur balik agi, katik, untuk memperbaiki diri. Jadi semasih waktu lamo kito masih dikasih umur, bersyukur, inilah tempat kito untuk memperbaiki diri. Wajar kalu manusia itu banyak salah, banyak dosa. Karno al-insan, arti kato insan itu tempat manusia lupo dan dosa. Jadi kalu kito lupo dan dosa, wajar manusia. Cuman sebaik-baik manusia adalah orang yang penuh kesalahan tapi dia bertobat, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf sekali agi, itu apo nu pacak sampaikan. Mudah-mudahan kito berkah galo, mudah-mudahan kito saling ajagi, saling nasihati. Mohon maaf, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.